Unboxing belanjaan, lanjut beking perkedel milu. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Mari jo, ini kita ada mo pi tengo tu paket di luar yang kita ada bablanja via babang ojol sana dia. Yang di dos putih tepatnya, karena yang di paket warna hitam ini dari toko orange. Kong napa tu paket pe laju skali so di dalam rumah, langsung jo kita mo gunting-gunting de pe lakban, karena ada melintang kiri kanan, jadi musti pake gunting. Nah, napa dia so mulai tabuka. Jeng jeng, ayo torang review satu-satu. Ini kita ada beli daging ayam setengah kilo atau 1 kilo, so lupa le. Ada telor 1 kilo, dorang da taru di baki bagini. Lanjut ada ubi ungu 1 kilo. Ada pisang Ambon 1 kilo le, kita da beli ini. Dengan lanjut popaya, eh, popaya, tomat dulu kote, tomat 1 kilo. Baru ini kita da beli popaya le. Ini popaya 1 kilo kalo nda salah. Lanjut kita da beli minyak le, ini ukuran yang 2 liter. Lanjut ini ada santang saset, ada tiga atau empat saset. Kong kita ada bastok terigu dengan tepung beras, dengan apa sana, terigu mulai kote masi, cuma de pe pembungkus ijo deng biru, deng ada gula 1 kilo. Nah, ini le ada garam kita da beli, dengan ada susu UHT coklat kita da beli, ada lima kotak. Biasalah for stok kendoon, karena kita pe anak-anak le, dorang lebe suka minum susu UHT kotak bagitu daripada ja minum susu yang ja seduh-seduh panas-panas. Oke, lanjutnya nda pake lama ini, kita so mo mangada beking perkedel milu. Tadi de pe bahan-bahan, kong ini kita so se bersih, so iris-iris, langsung jo kita racik. Milu yang so tapisa dari de pe batang, kita so taru akang batang bawang, bawang putih, dengan apa ini, sadrei, kong kita se campur-campur. Kita taru satu butir telor bagini, kong abis itu langsung jo kita taru tepung terigu sekitar 6 sendok makang. Nyanda cuma tepung terigu, ada de pe tamang le, kita taru tepung beras 2 sendok makang, deng tepung tapioka 2 sendok makang. Taru garam secukupnya, kaldu bubuk dengan kaldu jamur, kong kita goyang-goyang sampe dia jadi bagini de pe adonan. Kita nyanda taru aer ne, karena so cukup jo de pe kekentalan. Kong ini minyak goreng so panas, artinya so de pe waktu kita mo se goreng ini perkedel milu. Kita taru satu-satu bagini, de pe bentuk terserah katu pa torang kang. Mar kita lebe suka kalo dia jadi sadiki pipih-pipih bagini dang. Plat-plat dang, nyanda gembul-gembul. Iyo to. Kita goreng deng api sedang jo, jangan terlalu besar, dang dia so mo ta lebe dulu angus. Abis itu kita putar-putar, napa dia so bawarna golden-golden bagitu. Kita putar samua ini perkedel milu sampe dia taputar katu no samua, kong kita tunggu dulu. Kase masak bae-bae punya, baru kita so mo angka pa dia. Mar ini masih sementara batunggu kendoon. Nyanda lama kemudian, so de pe waktu mo angka. Mari jo torang angka ini perkedel milu, jangan pake lama, karena so ada tanda-tanda mo angus. Napa dia tu perkedel milu so masak, mantap skali. Dijamin ini de pe rasa maknyus, enak pokoknya. Cocok skali for mo makang deng nasi panas-panas pake dabu-dabu atau rica sous, atau cuma mo makang bagitu for camu-camu. Huhui, memang kwa. Asal tau jo, iyo to, ini kalo ja bli kong so jadi. Oh, tolong, mahal skali, apalagi di rantau rupa kita. Kong oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makasih so bauni, sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!